K'amsaj kixtub qilch'ixik, qa qaj qa chuch, qa tit qa mam, wa taq qik'il wichulew, i ne nik' xat nab'ar taq chqawch, inb'ij ri Miguel Tum Ajcot, ri inchk, tin tijb'anik, chuch q'ij, chuch saq, ri ejtz'ib'aj taq ra pach'ul tzij, laj qa yolj, laj qa tzijb'al, loq'laj qa yolj, loq'laj qa tzijb'al, kan xatik taq qa tit qa mam jor taq tzij, ri li jun nim laj sipan, xan taq chaqe, ra kutz'ij, te rayaj qan, ta taq qa chup, ta taq qa kamsaj, ta taq qa ya' tij tij chaqe jchi', jwi'l loq'laj q'e, loq'laj q'ij saq. Ri k'uli, raj wam, te rayaj wam, ojor ya xkib'ixib' re loq'laj junab', te rayaj wam, intz'ib'an re taq ra pach'ul tzij. Y lori, xwichini'n nink'u la' ti pew re choborsan, la' ti elexk, la' ti k'isi' re loq'laj taq tzij li, loq'laj taq yolj, qa b'ij re pach'ul tzij, pach'ul yoloj. Ri xel jk'aslemal qaswan qa tinmit, jor nim ri kus taqlen, siq'il taqlen, kan xatik taq qa tit qa mam, chapka qa yolj, chapka qa b'antajk, chapka qa k'aslemal, qa chomorsan, nen ta qa b'an, qa b'e, chuch q'ij saq. Ri kalali' xelexk re jk'aslemalaq qa tit qa mam, ri jk'aslemalaq qa qaj qa chuch, jk'aslemal qa tinmit. Ri qas te rayaj qan, kita' ti kam, ta chqaj ti k'is wich, ta chqaj ta qa ta', chwe'q kab'ij, rajne ta chki' woj neri wichulew, ta chqaj ta qa ta', ke chach ta chki' qa yolj wich q'ij saq, ri chqajoj ti wa'x, ti kutz'jan, ti k'iyan. Ri jwil k'uli, xi qatz'ib'aj taq ra wuj ri, ma ra nab'e wuj, rajne ya ta'al chaq takil awelaq, ri jb'ij li Q'eq q'iq', ri xi qatz'ib'aj ra nab'e, xi qesaj rik'il re ajchak, jb'ij Editorial Poe. Ajruk' ure chik, xelex chik man ra jun ri, mara jun li xel jili naj laj tinmit, naj taq tinmit, jili España, jb'ij laj qa tzijb'al, jb'ij Jelowem re muj jpam siwan, ri jloj jb'ij li, Jelowem re muj jpam siwan, ri li xel jili España, jwil Avant Editorial, jb'ij ri xesan re, y ajruk' ure chik, wi' chik mara jun chik li, rali ri xe jch'ak jun ra sipan, xan saq re chaq ajtz'ib', ti tz'ib'an taq laj tzijb'alaq, ri k'i taq tinmit, wi taq wichulew, neri laj qa tinmit Paxil Ulew, neri Guatemala, mara ri jb'ij Kutz'ij la' ejxaq ejchi', ri mara li, li raj rox wuj, y ri li taq ra oxib' wuj, y kan o tikil inwil wichulew, re kib'ixib' q'ij li, re kib'ixib' junab' li, y ri ti re jwan, como taq ab'ij, chapka taq ab'ij ti alexk, ti k'isi', ti niman, nejchob', qa yol jwich q'ij saq. Y laj wiri, chwaj tin sik'ij chawchaq, chiwch awan, asantilaq, jun ra pach'ul yol, o jun ra pach'ul tzij, xil man ra wuj ri, jb'ij Kutz'ij la' ejxaq ejchi', tin sik'ij wich laj qa yol, re tata'taq, re tiwtaw chiwch awanmaq, te jb'ij jinon li. Ruxlan qa tit', tz'el qa tit' ik', b'esal ranm, chib' nimaq taq mutzaj re uj, ti sutin li kaj taq ra saq rusumal jb'a, ti b'ixon laq taq b'e, pach laq nimaq taq siwan. Qa tit' ik' kita' ti kos chi jtub'aj jsik', nimaq taq sutz' ti alax taq. Taq ra ch'imil ti jb'an taq ejwich', ka'n lekj jun nim laj tikon, li kaj ti kutz'jan, ti tzijmajch. Jor k'i taq ra saq kutz'ij, wi taq chi' ranm. Ri simin jwich qa tit' ik', ti b'ixon chiwchaq ajb'e, kaqiq' pach qaquljaw. Ti jaw taq b'i, laq witz ejrab'in intinmit, chi jk'arsaj ejtz'umalaq, xo'laq nimaq taq ab'ix, nimaq taq witz. Wi jun kus kus k'olb', lak'ut tejk'ut rib' qa jaw li ixim, jor jun k'ojol, unaq puk ti tzetzen, tijch'aj rij ejsantil loq'laj jal, xil ra'al arur, pach simin taq ejxaq kotz'ij. K'omo.